Mui onurodh gorim, Ven. Adiratna Thero mor abusu, metara sidigo hujuli gorongor, bhikkhu songho torobottun aro dayok dayika torobottun, e sobabot ekkan dhormo desona dide dibitte. Namo Triratnayo. Mizoram Sakala, Kamalanagar sohorot, Sagarasu Tapobhumi Dhamma Vihara, Kamalanagar, mohan subo dan, Kothin Chibor Dan, icche billo porbo onusthanot mui dhormo hoda ebong dhormo dan dibar age Tothagoto Sommok Sombuddhor uddesyo gurinei sosroddha bondona janangor. Se poredi sroddha bhora soron gorongor, jara ei Mizoram sagalat ama Buddho dhormoan aloi alokito gocchondi, jibon jubon utsorgo gurinei sason sodhormo sribiddhi gurinei ottonto porishrom guri jeyon, sei songho monisa bhante dagodi. Ar ecche ei punnomoy onusthanot ubosthit pujoniyo bhikkhu songho, songhor moddhe songho pradhan ijebe iyot ubosthit age, ei Sagarasu Tapobhumi Dhamma Viharor sujoggo vihar oddhokkho mor ottonto sroddhabhajon, sroddheyo Priyodarshi Mahathero Bhante, ubosthit age sroddheyo Kusala Priyo Mahathero Bhante, jibe amar ei Mizoram Bhikkhu Songhor sommanito sobhapoti, ubosthit age mor ottonto sroddhabhajon sroddheyo Anandalal Mahathero Bhante, bohu gune gunanbito, mottun dangor dangor bor bor bhante dagi ubosthit agon. Mui tara uddesyo gurinei binamro sitte bondona gorongor. Bibhinno jagattun ubosthit agon pujoniyo bhikkhu songho, songhor uddesyo mui sroddha janangor, obhibhadan janangor. Nirbankami sroddhaban dayok dayika, upasok upasika brindo, tumi jara ecche ei punnomoy onusthanot ubosthit oyogi, tomare bekkunore mor sittigol baledi moitri dan gorongor. Bekkunor jibon suk somriddhi bohi agon. Icche ei punnomoy onusthanot ejana tomar sarthok ok. Hono ek jonmot bekkunor nirban labor hetu utponno ok. Ei uddesye mor jonmo jonmantoror punno rasi dan gorongor. Punnarthi dayok dayika brindo, mui pullendi ekkan hoda hom, siyan olode amar bhasagoto bhabe mui buje pari hi amar dhormo desona gorongor. Amar bhasagoto bhabe misron oi jiyegoi. Mui se karone dhormo desona dibar somoyot mui ekkena bibrot bodh gorong. Hitte hoito onek shobdogun tumi hoito noyo buji paro. Se karone mor desona dede somoyot mane ekkena mane ei bujo na bujo siyan sondeho thai mor ede. Te senotte ja jiddur bujo, karon ama hodani aste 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 Emon biji jalloi, hadi Changma hoda ama hoi parana ekka kothin oi jiyegoi. Te senotte mui jiyan hobatte jei, siyan olode judi no bujileyo, mane nij gune songsodon guriba de. Punnarthi dayok dayikabrindo, mui ei hiyongot icche di polla ecchong, gotike ek polla ecchong. Icche ele hoito kissukkon tomare dhormo dan dibar sujog guri, bhante dagore sujog guri don, mui bhante dagor proti antorik kritoggota janangor. To punnarthi dayok dayikabrindo, ami bekkun Buddhist, Buddho dhormo anore ami acharon guri, Buddho dhormo anore ami palon guri. Buddhist hijebe amar ekkan lokko thana usit. Siyan olode amar Buddho dhormo sorom lokko olode nirban dorson gorana. Ami kinchit matro, bindu matro ekkena guri judi punyo lab guri thei di oi, toile siyan ami nirban labor, nirban accha paccha jehetu nirban labor sohayok oi para, nirban labor sohayok, orthat nirban lab guribatte jahate ejalon, Changma hoda mane ei nirban lab guribatte siyanore jahate amare sohojogita gore. To ei ami jehetu nirban labi je punyoan ami guribong, je punyoan ami guri, amar sorom lokko olode nirban, je nirban ami icche, je punyoan guri, se nirban labor bij ami icche ekkena ole rupon guri, ekkena ole ami lagei, jahate ontime bhobissote jahate ami nirban lab gotte amar jahate sohoj oi jai para. Te senotte ikkine Buddho hotte aro, he bhikkhugon, he dayok dayika, orthat ei je nirban lab gorana mane ei jogodottun dugottun mukto ona, dugottun mukti lab gorana. To dugottun mukto obatte gele je hotte, aro hotte pachan jinis tomattun jari pela puribo. Mane pachan jinis tomattun sini pela puribo. Je pachan jinis age, sini judi amar hiye somare judi thai di oi, toile amar ei je nirban lab gorana honodin sombhob no obo. Buddho ei hoda hoye, sudu dayok noi, sudu bhikkhu noi. To nirban lab guribatte je siyenor je ontorai, nirban lab guribatte siyenor je bada, siyeni amattun odikrom gora puribo. Siyeni amattun jari pela puribo, ama hiyettun. Te se pachan jinis bele hi hi? Siyen olode ei je kamo, kamona, lobh ebong kamochondo. Ek olode kamona, kamona bolte mane otirikto ei sawa, sawa pawa. Mottun bile jotha lage mui sontusto oi nw parongor. Jotha lage je jinissan age mor, jiyan age siyan mui mone mone sontusto oi nw parongor, mor aro ekkan jinis pebar mone hor, aro sittun bej pebar mone hor. Iyan jodi sontusto nw onar karone manuj iye nana babotte ham basi lon. Jekke basi lobak, sekke birat mohogrosto oi jadon sekke. Jekke mohogrosto obak, sekke mohogrosto ole sekke lobhan bari jai. Lobhan bari gele sekkene oi kamochondo, iye loge jaro briddhi o jai, bari jai, sekkene tara muktir pot sekke bondo o jai. To se karone muktir pottan lab gorana honodin sombhob noi, siyan badagrosto oi jai. To senotte ek olode amar hi, ei je otirikto kamona, otirikto sawa, iyan amattun jari pela puribo. Jotha labhe sontusto o puribo. Jar jiyan age, siyan amattun soda puribo. Jotha labhe jara sontusto o nw paron, tara otirikto sawa bari jai. Sawa bari gele moho bari jai, moho, lobh bari jai. Te kamochondo, otirikto nana babotte opokormo, nana babotte okusol, ei prottek jibonot, manujor jibonot bari jai oi. To senotte ami judi nirban dorson, ami judi dugottun mukto oite sele, ek nombor, iyeni amattun jari pela puribo. Buddho hoda hoye adi. To senotte amattun ditiyo iyan olode hingsa ebong rag. Hingsa jar ontorot, jar monor moddhe otirikto hingsa joma obo, se manuccho yo honodin muktir sad jinissan honodin lab guri patte noi. Ei, oi hingsa jar ontorot julibo, se jagat, se manujot, se somajot, se poribarot honodin suk jinissan honodin lab guri nw paron. Jar monor moddhe otirikto rag joma obo, otirikto rag thebo, rag obo, se manuccho honodin sugi oi nw paribo. To sei ei diyan jiniso prottek manujje idu muktir pottan thogana ek nombor bada, di nombor bada. To ei tumi hoito dekko na nw dekko hobor nw pang, moddedi emon ekko video viral oye, mane nege moge hojje basi onde, ei nege moge hojje basi onde, ta mukko jekke bhat kha, bhattun porjonto suge hei nw pai. Bhattun suge hei nw pai. Dijone emon bhabe hojje baji on, morotto rage ekkan pagol guri, dekko gore, dekko na hole hobor nw pang. Emon bhabe ottacharito gore, ba mane mone oi je jibonot, ei songsarot, ei manob jibonanot hitte ami ecchi, hi harone ecchi, tara sini hicchu hobor nw pang. Ei, tara hi gotton de? Nege moge ragannito onei oi. Ei, emon bhabe hojje baji on, mudor bor bhat pile mora mori gotton, bhat pile haba habi gotton, suge hojje mo bhat pile heno jano don. To iyeni olode jara ei prottek ekko manujor jibonot ottonto durbisoh jibon japon. To senotte Buddho hotte jarattun otirikto hingsa thebo, jarattun otirikto rag thebo, tara honodin muktir sad jinissan tara honodin upolobdhi guri nw pariba. Iyen olode tin nombor bada. Ei badani judi thaide oi, amattun Buddho judi hoide oi, amattun sini homana usit noi na? Eh, amar bektigoto jibonot, paribarik, somajik jibonot judi sini bada oi, amar muktir pottanot judi bada oide oi, toile sini to amattun homana hamakkai usit, hamakkai homana usit. Karon siyen manucchunore duk gore de. Siyen manucchunore mukti pottan bondo guri de. To siyeni amattun hamakkai bondo gorana usit, tiyok gorana usit. Oi arekkan oi tin nombor, olosota. Olosota jinissan bhante hok, dayok hok, je odok na keno, olosota manjor, hono manjor judi olosota thaide oi, Changma hoda alsi, bujcho ni? Alsi judi thaide oi, hono jagatte tigiyo patto noi, hono jagatte unnoti o guri patto noi, hono muktir pottan o tugi patto noi. Hittei je haman tai guribo, siyanor proti jodi oniha oi diyo, siyanor proti te alsi olosota oi diyo, je tumi jodi je punyo ham goro, ei punyo ham tomar jodi alsi gore de oi, ei tomar jodi alsi gore de oi, tole ei hamani gorana honodi sombhob no olo, honodi sombhob no. To ei alsi manuchchun obile hono jagat esthan nei, hono jagat jaga nei dinei tara alsi on. Te otirikto alsir karone manuchchun otirikto ghum jan, ghum jan, ghum jade jade tara ajol je hamani jeni guribar hoda, sini honodi gorana sombhob no oi tara. Se karone tara muktir pottan mane ekkere bada oi darai. Jara bhante jokon agon, tara jodi olos, mane alsi onde oi, bhante guri digi parane oi guri obo sekkene. He, to senotte Buddho hoyede, dayok ho, bhante ho, ini amattun osire tiye pura guri. Osire mane sidi tela guri, jani tela guri. Bujo guri ai. To senotte amar ei jinissan jodi thaide oi, tole ami muktir pottan honodin lab guri pattam noi. Ini amattun ek ek gurinei bada. Ei aro hi olode sonchol ebong onususona. Ei onek manuj agonde otirikto jekke okusol ham guribak. Ei etare togibak, otare maribak, nanan babotte jekkene ei je prani hotta guribak, nanan babotte okusol ham guribak. Tara sittobo sob somoi sonchol oi jai, sob somoi uttejito oi. Jemon itihasot ami jodi sei di oi, Somrat Osok, Somrat Osok family din mane manuj mari no pele, manuj habi no pele, ta santi no pai. Ei, se Somrat Osok jekkene sonchol, mane promad bosoto elo otirikto, ikko sromon ta samnedi jekke pindo soronot jar, se sromon nangan hi olode Nigrodha sramon. Se Nigrodha sramon santo somahito guri, mane hono lobh hingsa nei guri, emon bhabe adi jole pindo soronot jar. Ei se sramonore dikkede Somrat Osoke. Somrat Osoke jekke dekki, deganar sade sade te mugdho oye udi, se sramonore degi degi. Jekke mugdho oye, "He otta ibe hi, ibe hi sonnasi, tar adana style emon gombhirota, tar adana style emon dol," mane tare mugdho guri diye. Otte ei sramonore tara dagini, ikkine ama sidu ano, mui tattun bujor guribar san, tar uddiccho an hi. Ei, jekkene sramonore pang dila, pang gurinei ta sidu anila. Ta sidu anine ugure bego, ugure te asonot uthine, ta bujor bujjede. Mane tor uddiccho an hi. Uddiccho ani jekke hoye, he, mane rajon, hotte amar je Buddho, Buddhor je sikkha, ei sikkha amar hotte harore hono ami mari no pari, harore ami habi no pari, harore hingsa guri no pari, amar sorom lokko oyede nirban, je amar dukkottun mukto ona. Ei, ta ei nuri jekke bibhinno bhabe Buddho dorshonor hoda, Buddho sikkha hoda, Nigrodha sramone jekkene Somrat Asokore bojiye, bojanar sade sade te hi oye? Se Somrat Asoke tar dhormo sukku lab oye. Dhormo sukku lab oye te ei Buddhor onusari oye guri. Se Somrat Asokottun Dharma Asoke porinoto oye. Ei, te itihasot agede hi, se Somrat Asoke 84,000 ei je sotto ama idu Buddho Bharat borso idu te bibhinno jagat te nirman guri jeye. Te senotte otirikto sonchol, sonchol ole honodin ikko manuj gom jinissan honodin basi loi no pare, gom jinissan honodin suk no pai. Te sob somoi manjore huti guribar uddicche pai, manjore nana babotte okusol, te nijore okusol kormo guri guri thebar sai. Te senotte soncholota ebong onususona, jiyanore hoye, mui bile icche punyo ham gurilung, punyo ham gurile gorot jeinei jilung goi, gorot jeinei je bile, icche dinno je hi hobar jilung, hi hobar jeinei je, atte onartok bhabe bere mukti. Mor hono hissu lab no olo. Iyan jodi thek gorot jodi onususona gori oi, jodi pottai udi oi, Changma hoda. Ei, sekkene siyodo honodin, edik guri punyo lab gurinei, je hosto gora jai se honodin, gome dale puripunno bhabe, se punyo lab gorana sombhob noi. To senotte je haman guriba, je punyoan guriba, siyan drido bhabe, sroddha gurinei, ei je danan gorok, se danano jate sarthok oi para, sarthokota oi para. Iyan gurinei amattun punyo hamani guri ja guribo, jate hono prokare amar onususona no jai para. Ei danan gurinei amar atte onartok, iyan guri jate hono prokare no hottan para, Changma hoda onususona no oi je para. Iyan gurinei, harar jodi punyo ham gurinei jodi onususona thai di oi, harar monot jodi sonchol thai di oi, toile se manuj honodin muktir pottan tobe parana sombhob noi. Muktir pot siyeni amar bondo guri gore. Bhante hok, sromon hok, ami jodi hoi di oi, bhante guri adi, amar bhante jibonan, ami atte onartok jibonan sej guritte. Te jodi ami onususona guri, ami jodi pottai di oi, toile amar bhante guri tana onori sarthok no obo. Ei senotte je haman guriba, siyan jate egamore gasitti puripunnota lab guri para, se haman ami jate guri para, gurinei guri siyan jate sarthokota oi para ai de. Ei senotte ei jinissan 3 nombor, aro olode 5 nombor olode, ede olode sondeho. Jiyanore Changma hoba, tumi hi hoba? Sondeho, bichikichcha. Changma hoda siyan hi hoba? Mane, mui je icche punyo amar gorongor, iyan asole punyo obo, no obo. Te jodi sondeho thai di oi. He, te jodi sondeho thai di oi, bole ami bhante guri adi, bhante guri bole amar jibonani sotto obo, no obo. Te jodi amar jodi sondeho oi jede oi. Ei, se jodi bichikichcha ejede oi, se jodi harap manosikota, harap mon jodi manosikota jodi ejede oi, ei, toile ei punyo hamani gorana honodin sombhob noi. Punnarthi dayok dayika brindo, iyan gurinei ami jodi je punyoan guribong, se jodi siyan proti jodi ami sondeho no di oi, je danan guribong, se danan ami danor punyo phol pebong na no pebong, sen jodi sondeho no di oi, toile se dan gorana gurinei guriyo no gore para oi, sarthok no oi. Te senotte Buddho hoyede, podebhi bhikkhu ho, sraman ho, dayok dayika ho, jiyan goror, siyan proti jodi tor jodi sondeho thai di oi, jodi bichikichcha thai di oi, toile tui honodin muktir sat jinissan lab guri no paribi, lab gorana sombhob noi. To ei punnarthi dayok dayika brindo, icche ei je mui asole hotat gurinei idu agedi ek minute onusthanot honodin ongshogrohon no gorongni. Te ei bojor mor icche bhante jibon 18 bojor, 18 bojor sej oi jiyegoi. Te ei 18 bojorot icche tomar loi mor dega olagi, idu elung, diyan ekkan hoda holongi. Ei, te jiyan mui sang, jiyan mui idu lokko gojjong, siyan olode amar jodi dhormo, dhormoan jodi uttor uttor puredi aro sidikke jodi guribar sedi oi, asole ei dhormo desona ottonto guruttopurno. Karon dhormo desona sunile jiyen no janon, siyen jani pare. Orthat jiyen hobor no pang, siyen mui hobor pang, satte sabba danang dhamma danang jinati. Ei, hitte dhormo dan, ei je ebong dhormo srabon, kalena dhamma sabanang, etam mangalam uttamam. Mane je hono somoye dhormo desona sunile, dhormo desonar moddhomedi manuj hi, mane gom manye sini paron na sekkene. Ei, sotto mitti gom manye neye neye, mane asole jukti ojukti sini buji pare na sekkene. Ei, ta siyan jodi buji parle sekkene ami sudi dhormo chorchan ami dole dala guri paribong, buji paribong. Te se buji parle sekke ei dhormo palon gorana sekke amar sarthok obo, dole dala ami palon guri paribong. To mui jiyan feel gorong, idu ene, idu hoito mui ekka bisor pang gorong, bishesh gurinei ei je sigon sigon projonmo gurogun jara agon, tarare dhormo sikka anore tone tara dibatte je Hintu judi ama idu jemon prottek sukkurbar ama idu olode sorkari bondo. Sukkubare sigon sigon gurogunotte dhormiyo class, hudidi hi hongor, dhormiyo class sigonottun dhuri segana, ei jinichchana dhuri gele ekku nei, sini bari jalloi, bari gele se projonmo un ama dhormo sikkha bole gele tara lab guri pariba, lab guri paron. To senotte mui hongor olode, se jinichchan judi thele do aro sadhubad, thele do aro gom. Ei, to sigon sigon gurogunore judi ami amar dhormoan judi gome dalai judi tarare bujei di pari, gom sikkhan judi tara lab guri paron, sekke tara uguredi udile tara honodin ei je ikkine dega jaide jara ma baba agon, onek bochor ma baba hoda no sunon, ma baba hoda no sunile hi goron, ma baba obatte goron, buro buri hoda no sunon, buro buri obatte goron. Iyan gurinei ei jinichchan judi tara ekku dole tara judi ami bujei di pari, tara judi sige pari, sekke honodin tara sini guridak noi, sini se baire jedak noi. To se judi guri pari, mui mone gorong toma somajot toma idu sason sodhormo aro uttor uttor sribiddhi obo, unnoti obo, mui mone gorong. Punnarthi dayok dayika brindo, to ei besi hoda no hoi, tomar joy hok, mongol hok, mui je hoda holung, ei amar je dukkottun mukto oite sele, amar je pachchan je aboron age, ei pachchan aboron judi ami amar ontorot judi thaide oi, amar monot judi thaide oi, sini ami jari felebar chesta guribong, sini ami fele dibar chesta guribong. Rag tana mane nijore hudi gorana, manjore hudi gorana, manjore hudi gore, nijore hudi gore. Hingsa tana mane amar nijore hudi gore, manjore hudi gore. Iyeni ottonto muktir pottan bada oi darai. Te se jinichchani ami bekkani fele dibar chesta guribong, gomani basi lobar chesta guribong. Iyan judi basi lobar chesta guri di oi, tole mui mone gorong ami ucche sukhi obong, ekdin dugottun mukto obar pottan ami tuli paribong, tuli paribong. To ei hoda hone hoi, je hodani holung, ei hodani judi hono prokare bhul hoda judi hoi thang oi, oi bhikkhu songhottun khoma prarthona gorongor, ebong tomattun ekku songsodon kamona gorongor. Oi tomar bekkunor joy hok, mongol hok, ei hoda hone hoi, sroddheyo mohan bhikkhu songhor proti arekbar sroddha bondona janai, mor songkhipto hodani, desonani iyot somapto guri dilung, sabbe satta sukhita hontu. Osongkho dhonnobad, Abuso Adirattono Thero, ar Buddho upodesh hoyekkan hodabatta hoisunelo, aja gorong bekkuno gom lagir, jehetu nuo hoda tenele mane, nuo hoda sunile mane ekka gom lage bujo na, oi sigun sare gurinei, oi Buddho hoda hoisunelo te. Te ei porendi aro ekjon bhante ebo, tomaidu ekkan dhormo desona hobatte, te mui onurot guri, Venerable Krishna Priyo